Apüm de Jisu Krista ningla amüi salam chomüchire. Shomülang sü hiba huniba romang, khüdoi nü madam baba lanü, ko hiba bekha khüdedere nü, hiba media khunü, Tsingrangba rü yuarangcheh yuchinungba liro, Tsingrangba nü apüm rü müwajüng, ko hiba yu khunü ihsa apüm shomülang amüwanung amüla thsanung, Tsingrangba nü khüdoi nü nohlüm khyünung, nyichonungba nohlüm khyünung, ko lang baba khunü khüdoi nü Tsingrangba nengsenü mübünung liro, ihsa apüm Tsingrangba nü tsüta müwajüng. Ihsa apüm nü müthe alimih kingibong de ihsa tsehnung tsü kangchonü, ihsa adela desü, bekha kya royale, hiba media khunü du Tsingrangba yu ihsa changdanü yale, ta Tsingrangba nü khüdoi palu kukhümla ko khüdedere pümnü, Tsingrangba yu lungphinü künyang nü ngi yaro, apüm Tsingrangba nü müwajüng. Ihsa apüm nü dangkhidangnang nü yingnung, bekha tsü tsünü hironung, amübükuhla adesü ihsa künyang ta shirüdanü, Tsingrangba rü mübüba, bekha tsü hironung nengdang, ihsa apüm nü dangkhidangnang nü, Tsingrangba de kihchinü yanung. Shomülang, ihsanü Bible study khe khyonü royarong, iyo nohlümla, akhudiba Peter lanü nohlüm khyoro yacho, hütsüla du ihnü khyonü wünunge, ta hütsü müide, Tsingrangba rü langnüba ko atroba tsiyonü, amülung apüm lasih kingla dangkhidangnang nü lide, ihnü yuva choronü dangkhidangnangre. Ninglang liba uwa Tsingrang, nü khyang du ihrünü anengse ko atichi amüla jürenü he uwa. Nü tsü cho nengdang, nü nengsere ko nü nenghichire. Ihrü jünirüti kuhkhi akang adrongla, müsho lungrinü yale Tsingrangba, nü nührü kuhkhi akang sü tabi jünü he, arüh desü nü zenü ling. Ihrü jünirüti adrong Abüdongba Tsingrang, müikula, Abüdongba, akang linung nengdang, atsalang baba de khadanü yale, Abüdongba nü nührü sü tabi jünü. Abüdongba Tsingrang, hi dashi nünü ihrü tsü dikhing, nü Tsingrangba yu khüdu changdanung ko nyichonung tsü akang tsü yoba jücho nengdang, künyangre he. Ihrü tu atsa nguchicho mühle, Abüdongba. Ta nü Tsingrangba rü chomang ihrü nengdang tirale, Abüdongba. Yoko müyokhangba, choko müchokhangba. Nü yu amüi, nü yu achomang michah, akang hi dashi yoba jüde künyangre. Nü yu nyinung tsü, nü Tsingrangba rü mübünung tsü, dangkhidangnangnung tsü, ihrü la akang tsü dikhing yoba jücho nengdang, künyangre ko anengse jüre. Shomülang sü, bekha khe kya kyo ihrünü nü mübüde, nü yu amüwanung michah du, hiri nohlüm dia apüm akoh ngu songba, Tsingrangba nü khehla ihrü akang bekha apüm biyo jünü, nü chahnü langnüba atroba sürü ko zii dasi du mütozah tsiyo, dangkhidangnangre wa, nünü lümchore du tsang. Amen. Ihnü shomülang ihsa de Tsingrangba yu khüdu changdanung throchehba tsü asi azengtacho, akhudiba Peter 2 arüh 18 lanü 25, hütsüla ihsa müchangnü study thsanung. First Peter chapter 2, verses 18 to 25. Hiba Peter nü thraba wathra hilanü, khichehnü ihsanü amüwanung ngunü, changdanü royale, shomülang sü. Hiba azengtacho, akhudiba Peter 2 arüh 18 ko 25 la, Krista chungchacho atüzü nengdang, khürü yonü lile, hi de müchangdanü ihsanü Tsingrangba yu khüdu nyichonung. Ihnü, apüm khüdubinü mükhinung, tangi Bible khinü, tsüta changdanü müchangnü amüwanung. Arüh 18 la, Tsingrangba yunü hita yore. Kulirüti, nührünü, Abüdongrü, alümdhingrü ko amüi kihrüti du mah. Ta, ashakhangrü pohkimi te chingringcho ling. 19, nühnü abi lümcho müdhe, mülingcho atsa apüm rangchokhang, hütsü nü nengdang Tsingrangba nü müwajünung, mükehlang, tunüo nü thsamehcho nengdang khüpcho rangchocho la tu achingcho liro. Ta nührünü atsalang nguchiba atsa rangchocho la hütsü nengdang Tsingrangba nü nü müwajünung. Hila, khode hiba zingdacho la thingrü nanglang, hila, hiba wathra thraba Peter nü, hiba wathra khirüti te ko yuchirüti te yonyaba yu tsü hi lile. Kulirüti, nührü Abüdongrü atsa thsanung kohle, amütsa thsanung kohle. Nührü müirü thsanung kohle, nührü mümüirü thsanung kohle, tu kyo abüdongrü khüdu du sü thsange, nührü müirü te du lunglüm nü yocho nyinungba mah, tange, khütang harsh, khütang sashi nü, nü te yangli müngu songe, hiba abüdongrü khang mii, hütsüta nünü, jingring jonü, khakhuchi jang, submission, khakhuchi jaba nengdang, hila yonü lile. Atsa kha, atsa pohki du mah, tange, tutu kyo khüdu sü thsange, atsa thsang, amütsa thsang, abüdongrü khüdu pohki, khakhuchi jong ko, jingring jonü ling, hita khüdu hila, hiba Peter nü hiba 18 la, hi nengdang yonü lile. Submission, khakhuchi jonungba, abüdongrü, langnürü, sü ihsa michah langnüro, sü ihsa michah toro, sü ihsa yo abüdongrü, ihsa hakamrü liro, abi pohki khakhuchi jonungba, ko jingring jonungba nengdang yonü lile. Hila, thüre taku la ko, thüre taku la ko mükheh la ko de thingrü nangla, hila Peter nü yongyaba tsü hi lile, ihnü thsameba, thsamechongang, ih rangchoba tsüla tu mah arübai. Ihnü thsame ko, ikhang punishment, ikhang hitsüba nengdang, ahapba jade, ih thsamechongang hapchola, rangchochoeba la tu mah arübai, hütsü tu sam, tu mühle, hütsü tsü tu mah ta yorübai. Tange, nünü atsa nguchiba, nünü yuje nguchiba, hütsü nengdang, nü khingchi, nü mülangcho, nü hap khangla, ko hütsüla, nünü rangcho ko khangla, Au Tsingrangnü müwajünung e, hita yonü lile. Hila, Peter nü yongyaba tsü, hi lile. Yutsirüti, Khrista nengdang, sünü, Khrista nengdang, Khrista khyanglangnü, nünü atsa nguchiba, atsa choba, nünü atsa lümthingnü changdaba, hütsüde, nü te mah, mütsa arahkheh ko nü nyümde, nünü mülalingba, hiri apüm sürünü Khrista khyanglangnü rangchoro, ko hiro, hapnge mülalingro, mülingchoro, mahkhang mütodaro, mülingdaro, akohba mükhyaba, ihnü yuje yochoba, ihnü atsa thsachoba, confirmation müyangchiba, akohnung müyangchiba, asithsa müyangchiba, nünü atsa nguchiko, nünü müdhele, ihnü müdhele. Yutsirü khüdunü atsa choko, ihsanü müdhele. Nü yo, nünü müdhele, nü intention, nü yo lümcho tsü amüsa. Atsingse ko atsa, lümlong atsanü nünü chocho, nünü thsacho, nünü nguchicho ko ihsanü nguchicho. Tange, hi tsü mah, hi arahkheh, hi nünü tsüta lümchobai, nü yo idea tsü amütsa thsachobai ko yode. Hütsübade kohnungnung ko mülingdaba, hütsübade kohnungnung ko compromise thsanungnung ko müredaba. Eh, ko sünü rangchoro, sünü azikyo kangro, Khristarü khyanglangnü. Ihsa alanglang thsange, yuje thsange, yuje müthsachori, mülangchori, hirila sürünü rangchonung azikyo kangnung ko ro, ninglang libanü müwajünung e, ko yongyochoba lile. Hütsünü hila yongyaba tsü. Palu thsamechongang, lacho, hapcho, yocho, ashakhehcho, hütsüla tu sü mah. Tange, atsa nguchiba, atsa ngang, atsa ngunung aling, akünyang ngunung aling, aningse ngunung aling la mii münguba, hütsüri shikhehla, sürünü rangchonangla, hütsüla ninglang liba, Au Tsingrangnü müwajünung e, ko hila hiba yukhunü yongyarüba lile. Arüh mükheba khüdula. Tunüo hi nengdang tu Tsingrangbanü nührü tsicho, ko nührünü abi chingrangla iiwünung tsü Khristanü sü nührü nengdang chongchacho ko atüzü khüdu pehjücho. Yutsirü Jisu Khristanü, Jisu Khrista sü abi khingchi abi afürü khüdu roh-i criminals. Jihudarü bekhyah la, Jihudarü khüta la, ashayu, arühnü müchongyaba rangba, chang ihsanü, ihsa kukhi la corona ko lakehnung ringse trase, tunüo parünü zungthangnung tsü, mümishanyücho, hi tsü tunang khüdu roh-i ihsanü rangnyücho, chang ihsanü hiri tsü ihsa khyang mükhyenyücho, tranyicho, hi kyonü, Jisu shikhehla, Jihudarü chicha tsü, criminals ko khode yorünangla, hütsü afürü, afashirü, ko criminals ko sate yorünang, hütsü tu tsü khalacha hamkehcho tsü, khalacha hamkehnungba criminals ko yoba hiri tsü, thaptanung mii, thapchinung mii khütang, atranung aringnung ko ashanung khüdu thsacho. Hütsüeko Jisu Khrista tsü afürü khüdu kyonü khalacha atsüta chongcha süba tsü. Hütsü tsü abi müngingang mah, ta limih müngingang, ihsa müngingang. Ko hütsüta abi khingchita shi Jisu-nü mii-o ihsa khyang atüzü khüdu jünung tsü mülingta. Hütsüla müreta abinü hütsüla tusü mütota tangesü iba hütsüri apüm rangcho hicho ihsa khyang atüzü khüdu yoba jole. Hi kyo chenge Jisu Khrista khanglang irüti, yutsirüti ihsa apüm inü nüpü hila yongyaba tsü hi nengdang du, rangchonung nengdang du, azikyah kangnung nengdang du, khakhuchi jünung nengdang du, nüte aro lirü, abüdongrü, nü jünirü, nü shangrü pohki, azikyo kang rangchonü, alanglang la mii müretaba, alanglang la mii Tsingrangba mükhimüngu reta, Bible thibiba, Bible khyanglang neko reta, hütsüta mah, tangesü, azikyo kang, aling la mii rangcho, linung, hi nengdang du, nührü tsichoe. Hütsünü, hi khyanglang nü du Jisu-nü tsü atüzü, yoba jünü lile, ta yonü lile. Hütsüeko yutsirüti te, hiba, Peter, watrah ko yutsirü apüm te yongyaba tsü, ihsa, Jisu Khrista khanglang irü, abi mono, abi tsurüti, hi nengdang ihsa tsichonung. Ihsa langlang la mii aro reta reshi, ihsa aling lanung, tangesü aro, hütsüla akohba khingyo anengse aro thsaba. Ninglang libanü müdhelenung, abinü khiyalenung, abinü sü tu nguchirünang, sünü tu chorünang, apüm müdhele. Ihnü ishita aiko chonge, ishita amüshita aro, final judgment la ninglang libanü jünung. Ihnü hi tsü yuje ko sü yonge, hi yuje amüyujerünang, ninglang libanü du, achangka ihsa nengdang, yukhaba jünung. Hütsüeko limih hila lide, yutsirü müyutsirü nyitsarü adrong te ihsa yorütanü linung, ta hiri nyitsarüti te yorütanü lide, lunglümnü, azikyo kangnungba, rangchonungba, hi nengdang du, tsichonung nü konü yutsirüti te, shupi shuzanü liba yutsirüti te, Christianrüti te, persecution shikhe khüdula. Ihnü yocho kyo, Peter-nü hiba watrah trahnü yutsirüti yang jüba tsü persecution bekhyah khüdula. Yutsi ngang müpsehnü khingchiba shikhe khüdula hiba watrah-i trahchoba lile. Hütsüeko, khüde derü wünge, nü alanglang linge, tareta nü yutsirüti te, nü khüde derü nü tuturü la tu nguchi khüta akang linge, tu kyo nyitsarü athru anyüh ko lümnung khütarü te linge, nü yo alanglang la mii, nünü yuje tu nguchiko, ninglang libanü müdhele, hütsü achangka la nü reward thsanung, nünü müreta khanglang, nünü yuje choba tsünü, parami hütsü nguba amüwanung ngunungba lile, nünü yuje cho khanglang, nünü müreta ko, nü yuje nguchiko ko, nüte asünü mah ko, nü khang mütang rübai, ta hütsüba shikhe la, nünü e ko, yache khanglang, koche khanglang, arami, nü ngunü akyangba ngununge, hitanü yonge choba lile, mükiba anyüh la khode thingrünang la. Abinü, amünyi tu müshita ko sünüsü abi belanü arahkheh cho müyuchi Jisu nengdang yorüba lile. Khode abi nyüp müsücho, abinü nyüp müsü yunü mülaling. Khode abi chongchacho, abinü mümütichi. Ta yuje yukhaba Tsingrangba chah alongdi yobacho. Jisu Khrista-nü, hitoi abi te khingchinge abi chah müjamücho keh khingchinge müreta zi mücharo ta hütsü apüm tsü abinü khyüchochoe, rangchochoe. Au Tsingrang yukhaba ta, tashi yukhaba jingte abi yo alongdi amüla yobaba Jisu-nü khanglang yutsirüti nengdang. Abinü tsingyuko, abinü nümüsuko pehjüba yutsirüti nengdang atüza atsa khüdu yoba jücho. Peter-nü hütsüba pinü yu pinü yutsirüti te thali tsachichoba ihsanü ngure. Ma arüh mükiba müyala. Ihsanü amünyi la sünung ko, ihsa amünyi la sünung ko amüsaba nengdang, linung nengdang. Khrista apunü khalacha apu fala. Ihsa münyi hicho abi ihanü ihsa kyangcho. Hila ihnü ikyo elaborate thsangere ko hila yongyaba tsü, Jisu Khrista-nü ihsa, Jisu Khrista tsü ihsanü lede müthe yuchiyacho kyo ihsa münyi ngang khingchicho. Abi khingchiba khunü, abinü ihsa khyang akoh jücho. Amünyi michah akoh, asüba michah akoh, hiba limih michah akoh jücho. Ihsa khyang alechehba khüdu jücho. Ihsa khyang nyecheh khüdu jücho. Ko abinü ihsa nengdang, ihsa lichehcho ko abi ihanü ihsa kyangjücho. Kyangjücho ko yode shutsa la, amna la, apüm lang ihsa kyangjücho. Yutsirü khüdu khyang freedom khüdu jücho. Ko münyi la ihsa rünü linungba mah dang yade la münyi lanü choronungba ihsa khyang nyecheh ko hütsüba akünyang jüchoe. Jisu yo ihanü. Jisu-nü ihsa münyi ngang chongcha khingchi rangcho azikyo kang submit khakhuchi jücho ngang abi ihanü ihsa kyangcho. Hila, hiba arüh mükiba müyala khode rorünang spiritual principle khürü ngure. Ko hütsü ihsanü, hütsüba nengdang ihsanü hila ikyo changdang yere. Ko hila ihsanü khüdu spiritual principle khüdu nguba tsü tuo ko ihsanü thingkhang la. Hila yongyaba tsü hila. Hila ihsanü nyichonyaba khüdu tsü hi lile. Jisu Khrista-nü abi rangchoba abi ahiyanü kyangchoe ko yode. Ihsa yutsirüti te mii Peter-nü hila yutsirüti te yonyaba tsü hi lile. Nü yuje, nünü shita du nguchiko, nü yo intention, nünü lümba, nünü choba püm tsü atsa nengdang choko, atsa nengdang thsako, apüm tsü nünü yuje amüsa lümnung nü nguchiko. Tangi, hütsü nguba mii khürünü nü te mah. Nü hütsü mütsalang thsachoe, nünü hütsü arahkheh, nü yo policy apai, nü yo lümcho apai ko nü te yode. Nünü la yuje thsako, tangi nü te mah ko yode. Arühnü nü mülangjünge, sünangnü nü mülangjünge, limihnü nü mülangjünge, asanü nü tsange mütsa, chunge nyale ko yonungba mükapde. Nünü ihnü, hütsü bekhyah la la, kümütio ihsa nengdang la asha khütoi thsanung, asha khyah thsanung kohle hütsü. Hütsü tsü mahkhang la tsü chongcha, atsa tsü thsanung kohle, yunü, mükhimungu choba yo thsanung kohle, tutu sü thsanung kohle, ihsa nengdang khode hütsüba, rangchong, azekyo kang ko yode hütsü tsü, asha khyah rangchonungba thsanung kohle, ade yobari, khi yu amüla khüdu, münü hiro tsü choba, hütsü eko rangchonungba thsanung kohle, shutsa fala, münüm chaba, thsasohba, hütsü nengdang thsanung sü kohle, tuturü nengdang sü konung thsanung kohle ta, limihnü ko nü ih khyang mülangjüde, thsakehjüde, chongchajüde, mah ko yode, yukha cha mii nü wüde, alang thare nengdang, nünü nyamde, nünü ihnü hiba shikhe khüdu la, thsa ha shutsa la la, hütsü tsünü müyapse ha, müyangtsuche ha, chongchale ha, ta sürünü hi tsü kohcherünang la. Nünü rangchoba, nünü mülalingba, nü yo achongcha, nü yo atsangtsü ko, nü yuje choba tsü nguba, parü kyangnunge. Nü la atsü nü cha ahi ha, nü la nü khüdu ko, parü kheh khüdu ko, parü yu khüdu ko, parü mütsa münye, parü münye cha khüdu ko. Tangi, hütsü shikhe la ihsanü rangcho achangchi yako hanglang, hila Peter-nü yonyaba tsü. Sürünü nü tsüta ngucho, arüh nü te müyonge, arüh nü ngunü amüwanung ngununge. Nyitsarü hi yuje. Hi yujeba Khristarü nyitsarü ko. Abi mülichi khanglang hütsü. Ihsa yo ihanü abi kyangrübai sünang khüdu. Ihsa nguyaba, ihsa thingyaba tsü kyangrübai. Ihsa nengdang yuchiba nyitsarü tsü kyangrübai. Hütsü khang ije yo ihanü arüh kyangrübai. Hütsü tsü spiritual principle ba tsü hütsü lile. Hi thsasoh nyarübai Peter-nü yutsirüti te. Limih la, reda reshiba hi ihsa yo chiye khüdu thsako. Kongyaba hi ihsa yo chiye khüdu thsako. Rota khengyaba hi ihsa yo khüdu thsako. Compromise khütang thsanyere ihsanü. Mütsingse denü thsanungbai, compromise. Ihnü shidang nguchiba khütaba ih mülangjürüba. Ihnü yuje thsaba. Ihnü müchocho sünü yocho, nyitsarü tsü phunungbai ihsa la tsü. Yangchinungbai. Atu mütsingse denü, atu mümai denü, atu nü fasla thsanungbai. Hütsüba chiye tsü chenge Christianrü tsü ihnü nü pakehrübai. Ko hi kehcho khyanglang tsünü, ihsanü fully Tsingrangbarü alongdi, Tsingrangbarü jingte tsü khakhushi tsü müchakhohrübai. Hütsünü Peter-nü hiri ngunü yutsirüti te cho. Wüba khanglang nührü khüde khüde nang khüdedirü linge, nü khüdedirü linge, tu nyitsarü kyo denü charütanü linge sü, hiri apüm la nü yo akang tsü khütang atungdenung. Jisu-nü ihsa te atüzü khüdu ngusohkonung. Ihsa ihanü parü mii kyangnung tsü akang linung. Ihsa ihanü parü te chotanung tsü, parü amüwanung ngunung tsü, akang linungba mükapnü. Khüdedirü linge azi kyo khang, kulirü khüdu te, kulirü abüdongrü tsü, atsa amüi keh, o, achomang mükeh sü thsange, khakhushi changnü, kulirü yo anguchinung khüdunü, submission, khakhushi changnü cho, yocho kyo, Au Tsingrang jingte ihsanü khakhushi chanung, limih la phamüling asha khyah, alang thare ronge hiri la ihsa khakhushi chanung. Azi kyo kang linung, tunüo khangla hila, achangka, arüh mükehba münga la, nührü thrüme tsiba san kyo licho, ta ade la nührü sanyarü, ko nührünü thingyerü yangtha liroko. Au Tsingrang ihsa sanyarü, abi yang ihsa roko, abi jingte ihsa lire, ihsa la Jisu nengdang yuchiko, Jisu amüi nengdang müdhele, Jisu-nü ihsa khyang tu nguchisohnyerü apa müdhele, abi yo san, abi yo khümdi pohki, akangba pohki lire, ihsa sanyarü pohki ihsa lire, sanyarünü ihsa thingye yalenung, ama atsingse, tu müle, nü khüdedirü, ih khüdedirü linge, sanyaba, abüdongbarü, hiba akangba pohkinü, tatsinü. Tangi sü, ihsa la abi yo akangba, ihsa thingye bung yangtha lirokonung, abi shandan du lingnü, abi pohki lingnü, ko tsülanü za tatsinü, ko tsachichoba yu khüdu khunü, shomülang, ihsa apüm te tsachire. Ihsa apümnü müdhele, limih tsuwa yuwa hi atsauba nyinyale, khyanyole, mükhyale dange, ihsanü tu shirü tsiyaro, hitu lile. Hütsüeko hiba limih alang thare kinge pongde, ihsa tsiyale, kula pümba, khüdedere wüpa, ihsa hiri kinge pongde du linü tsü khuvanungba lile. Hütsüeko hiri apüm la, shomülang Peter nü yutsirüti apüm de, checho chokyo, shomülang Tsingrangba yu khüdoi nü yuchiyaro, ihsa apüm de hiba yu khunü chechore, khüdedere linge, tuturü sü nguchinge, Khrista nü khenge chokyo, au Tsingrang chingde alungdi amüla yo baba, rangchonü azikyo kang, Abüdongba rübide tsinung müküpnung nüko, hiba yu khunü yutsirü apüm de changdare. Tsingrangba yu yuchirü apüm, Tsingrangba nü müwajüng. Ihsa, lunglümnü tu, ihsa müchangnü dangkhidangnangnung, lunglümnü, ihsa apümnü yuwa amünyam la ko lunglümnü, ihsa müchangnü dangkhidangnangnung, müikula, ihsa khiyoti khüdoi, atsalang baba de, de khadanü yaro, Abüdongba nü, kyangjang, tachijangba yonung, kukhüm la, münyi phe yangrü chiba, tu thsanung nü ngang ko lümha simi atung mentally khüdang tsüta disturb thsa likhangrübai, Tsingrangba nü apüm mütachi yoba jangba ihsanü, yonü, ihnü achangka thsanü zikanung müchangnü dangkhidangnangre. Ninglang liba wa Tsingrang, ihrünü nü khyang duwa nengse ko atichi amüla jüre. Nü yu amüla ko arangchi akang liba yu nengdang künyangre ko anengse jüre. Khüdoi nü shomülang nü yu yuchiko, nü yu yuchirü apüm nünü müwajüng. Abüdongba Tsingrang ko nü yu khunü ihrü de chodang. Nü yu ihrü akang la akang li song ko nünü müwajüng.